Өндр маңһан Цаһан улын давтл шомрун дорой. Арстар ва һаяр улын дөбсн дор. Алдр Богда Җаңһрин эргәд Алан Шаяр делдүлгсн. Бумбин Цаһан эргән Аян Дөрвәр делдүлгсн. Төрмүн миңһәд әдл уньлгсн. Уньган Арслан гер соя юуһар кевәлгсн. Мала юлар ширәр ширдәд маҗм малын тасар эңгәлгсн. Хүдр замдар эрклгсн, Күҗә Ялан замдар харачл лгсн. Эңгр замдар шурулгсн, энчн замдар цахарлгсн. Бумбин Цаһан эргә гиҗ келҗлгинә. Мөргн торчан ача үзңгән энчн Җаңһр. Арвн Цаһан хурһндан Алтн Шар соһр туган атхад. Әмтн делкәд цуһар минә гиҗ хәрлҗләй судг. Кемә гиҗ сурһань. Үзңгинә энчн Җаңһр. Арвн цаһан хурһндан алтн шар цоохр туган атхад, әмтә делкә цуһар мини гиҗ, нарта делкә хәәрлҗ йовсн Алдр Богд Җаңһр гиһәд. Ода мана хальмгин болхла икл деер-деер үйәс үлдсн нег әвртә гидг зөөр болҗана. Тиигдгәрн болхла эн өдриг таанртаһан иигәд сәәхн харһсндан ик гидгәр байрлҗ, бахрхҗанав. Яһна гихлә, делкә мини гиҗ йовсн дөрвн өөрд, улан залата хальмгуд, ода бийнь 400 җил давсн бийнь, 1200 җил давсн бийнь, ода бийнь олха тер кевәрн, тер чирәтәһән, тер олха, ода нүдндән олхла ода нульмста, улан чирәтә, улан залатаһарн йовхнь олха әвртә гидг икл байр. Тер саахн би олха эн концертин өмн келҗәхв: а может, 1,5 часа Җаңһр дуулад оркм болвза гихлә, «Ой, уга, уга, эдн чигн эвшәлҗ һарад йовҗ одх», гиҗәнә. Тернь басл орта. Тиигдгәрн олхла, тегәд вот я этот концерт сегодня начал с великого, ода юн, отрывка эпоса «Җаңһр». И мне вот, я просто сегодня хочу, тегәд, таанртаһан, с вами встретиться. За эти 10 лет икл ода олн һазр эргв, в удивительных местах был, замечательных людей видел, ода знаменитых театрах, гиҗәнәл, ода Җаңһран дуулснь болҗана. И тегәд порой удивляешься, как так? Ода яһад эн Җаңһриг, такой монотонный, мелодия монотонная. Как так вот за границей, Франция, 1200 күн иигәд баглрчкад, ә-чимән уга 1,5 час соңсна. Яһад юмн, дәрк, ода яһад иигәд оддг болхмн гиһәд дотран саннав. Тегәд ода Намҗил, ода мана эн Синҗәнәс ирсн, ода мин Хальмгтан бәәҗәх Намҗилта мадн, Намҗил мөрн хууран татчасн. Тер түрүн суусн ик наста күүкд күн нульмс алдад ууляд бәәнә гиҗ келҗәхмн. Тиигдгәрн олхла иигәдл ода эн хөвдән, насндан иигәд харһад, иигәд хальмг кишгтән харһад суусндан ик гидгәр байрлҗанав. Тегәд эн концертиг олхла би олхла бас эн 10 җил хама йовсн өсчәлһүлә медүләд. Тегәд эн залд олхла хойр микрофон зогсҗах бәәдлтә. Басл кемрҗән сурх-мурх юмн бәәхлә олхла бас сурҗатн, нә? Тегәд мини санаһар эндр концерт иигәд ода тадниг дуудхларн, мини санаһар олхла ода 55, 56, 57 күрчкв. Өцклдүр олхла хар трусита, сатин трусита һаза гүүҗ йовсн болҗ медгдҗәлә. Унта-серә бәәтлтн олхла, одак нүр үздгт бийән хәләхлә, зөвәр медәвр бәәдл һарад ирҗлә. Тегәд ода шүрүн хәрәд уга деер, шүлсн өткрәд уга деер гиҗ хальмгуд келдг. Пока есть ещё немного силы, я просто думал, конечно, сейчас дома вот надо создать какой-то клуб любителей калмыцкого языка, центр «Җаңһр» гинү. Тиим биш, угай? Я не могу один поднять эту тему. Тегәд в «Джангаре» ведь сказано: «Шораһасн нигт кесвилү, шорһлҗнасн олн кишгтән ут кесвилү» гиҗ. Счастье у нас многочисленнее, чем муравьи, гиҗәнә, наша доля, гиҗәхмн, ода мана хөв-кишг плотнее, чем пыль, гиҗ. И поэтому я призываю тадниг. Сегодня мы дадим номер телефона. Если возможно, так, вот если вы любите язык, хамдан, если вы хотите встретиться с людьми, хорошо говорящими на калмыцком языке, тегәд надо, мы дадим номер. Тегәд в месяц 100, 200 арслң, 100, 200 рублей взносы будут, чтобы снять в аренду какое-нибудь помещение, и в этом, на территории Калмыкии, любители калмыцкого языка могли свободно общаться. Медгдҗәнү, угай? Тегәд түүндән домбран цокад, асхнтн олхла энтн арһ уга телевизор хәләһәд суух биш. Асхнтн ирәд, амбур-умбур гиһәд күүндәд, түүг дууҗан сергәһәд, женщин можно собрать, свадебный ритуал. Ода сейчас ода на свадьбе «Һашун!» гиһәд хәәкрхәс нань арһ уга. Тегәд какие-то нужны руководства. Вот я сейчас слышу, мне, конечно, немножко обидно. За 1000 рублей, гиҗәнә, «Чёрные глаза», вот так с Кавказа приезжают, что зал битком, гиҗәнә, дополнительные стулья. Тиим биш, угай? Это уже какие-то вот, юна, признаки не очень приятные. Тегәд намд олхла зал маленький. Но я бы мог дотран санхла, ода эн әмтс баһар ирҗәнә, би мууһар дуулдг кевтәв гиһәд. А тер яһна гихлә, тер туст уже хатурҗ одув. В зале Моцарта в Вене дуулад, семь раз на бис һарчах болҗана, а? В зале Моцарта, дәрк, хорошо тәвҗ өгч. Тегәд три раза, значит, в Парижском городском театре сольный концерт өгсн. Тер одак знаменитый, одак «красная дорожка» гиҗ, Каннский дворец бәәнү.